Good time. I will see you in class tomorrow at 9.